Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini saya kembali metik kangkung di halaman belakang Ibu Kepsek 08 Lemito. Mari kita panen kangkung. Yuk, kita panen kangkung. Konten sekalian panen. Iya. Oke, panen 3 menit, hasilnya seperti ini. Sampai jumpa.